Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр аҭоурых дуӡӡа змоу, ҳмилаҭ аҿахәҳәага, ҳҵасқәа рӡыргаразы акыр зылшаз культуратә хәышҭаароуп. Ари ахыбра асценаҿы аԥсшәа ықәыҩуеит. Араҟа иқәдыргылоит аԥсуа драматә ԥҵамҭақәа реиԥш адунеизегьтәи аклассикатә ҩымҭақәа рыла аспектакльқәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аусура еиԥҟьаны иҟоуп апандемиа иахҟьаны. Уи адагьы, арҿиаратә гәыԥ аусура зыруадаҩуа амзызқәа иреиуан акраамҭа атеатр анапхгаҩы дахьамамыз. Иахьа Аԥсны акультура аминистр атеатр аусзуҩцәа аиҳабы ҿыц дыдирдырит. Уи уаанӡа Аԥсны Ахада ипресс-маҵзура анапхгаҩыс иҟаз Алхас Ҷолокуа иакәхеит. Акультура аминистрра ҳгәаанагарала, Аԥсуа ҳәынҭқарратә театр атрадициақәа адаҟьа ҿыц аартны ишықәнагоҵәҟьа аус иуп, аха иаартны иаҳҳәозар, аӡәы дзусҭазаалакгьы ихала акагьы изыҟаҵаӡом. Уи шәара лымкаала, арҿиаратә коллектив, шәидымгылар, ацхыраара ишәымҭар, ара аус акымзарак иалҵӡом. Иаартны исҳәоит, уи аӡәгьы дымгәаароуп, избанзар ҳаԥхьаҟа даара ирацәоуп аусқәа иҳамоу. Аӡә илымшо ҳбозар, гәаартыла ҳаицәажәаны азҵаарақәа ҳаӡбалоит. Апандемиа шыҟазаалакгьы, уи уаҵәоума, уаҵәашьҭахьоума, ишыҟазаалакгьы иаанкылароуп. Убри аҟынтә, уи адагьы, Алхас Дмитриевич, атеатр аусзуҩцәа ишраҳауа иахьаҵәҟьа адҵа шәысҭар сҭахуп, хымԥада, уи аццакра аҭахӡам, азҿлымҳара аҭан шәазнеиуеит, уи, хымԥада, уигьы алацәажәарак аҭахым, аха шәахәаԥш шәыштатқәа, шәрацәажәа, шәрабадыр шәколлектив, насгьы хымԥада ихадоу азҵаарақәагьы ыҟоуп, уи нас иҵегьы ҭынч ҳаидтәалан ҳаицәажәоит. Алхас Ҷолокуа ирҿиаратә мҩа данылеит журналистк иаҳасабала, еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы Аԥсуа милаҭтә телерадиоеилахәыра деиҳабын, иара убас Аԥсны Ахадара апресс-маҵзураҿы аус иухьан. Иажәахә аҟны иазгәеиҭеит, атеатр ахырхарҭаҟны аԥышәа шимамгьы, арҿиаратә еилазаара аусураҟны адгылара аҭара дшазыхиоу. Ҭабуп ҳәа расҳәоит аҳәынҭқарра анапхгара, акультура аминистрра анапхгара абас еиԥш ихьанҭоу, аха аинтерес ду зҵоу, насгьы аҭакԥхықәра ҳарак ду змоу аус снапы иахьанырҵаз. Шықәсы рацәа раԥхьа абра Аҟәатәи ашкол-интернат санҭаз, абра автобусла ҳааргалон, есымша абра аԥсуа театр иқәнаргылоз ҳдырбаларц. Убысҟан абра асценаҿ избоз аҟаза дуцәа, актиорцәа дуқәа аус рыцура акәым, рацәажәара, аԥсшәа раҳәара алшара соуеит ҳәа аӡәы исеиҳәар, агәра сымгар ҟаларын. Араҟа еиуеиԥшым аамҭақәа рзы, иахьа уажәраанӡагьы аус зуаз анапхгаҩцәа, аҟаза дуцәа, акорифеи дуцәа рышьҭахь даара агәаӷьра уадаҩуп ҳәа аҭахума арахь ааира, аха абри, сара сактиорым, са срежиссиорым, сара сзықәгәыӷуа абра аус зуа ҳҟаза дуцәа, ҳаԥсуа милаҭ ԥхьаҟа изго, акультура ԥхьаҟа изго, асцена мацара акәымкәан, Аԥсны акыр иазааԥсахьоу абарҭ роуп. Сара сыцхырааҩуп. Акы сызшәыхәар, акы сызшәывагылар, шәымаҵ сызур, уи даара гәахәара ду снаҭоит. Атеатр арҿиаратә еилазаара асценахь ацәырҵра азҵаара акәын изыргәаҭеиуаз, иаарласны аусура алагаразы агәаҳәара адырԥшит. Аԥсуа театр аиҳабы дҳашәҭит. Уи зыӡбараны иҟаз шәара шәакәын, ишәыӡбеит, уи зхы шәыӡбаз зегьы шықәсык риаҟара еиҵыхны изыҟашәҵаз ҭакԥхықәрала шәазнеизар акәхап. Абри, абра шәаагыланы, абри, абра иахьа аҭагылазаашьа абри дахаҳаргылар, аус ԥхьаҟа ицоит ҳәа ишәыӡбызар, иахьышәыӡбыз даараӡа иҭабуп, аус иаҳнарбап, аусура ҳалагап. Аусура иаргьы далагап, ҳаргьы ҳалагап. Нас аус џьа ҳкылнагоит аусура ҳалагар. Зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, ачымазара иҟоугьы абарҭ зегьы ҳаиааины, Анцәа иумырӡын абри аханаҿ абызшәа, адоуҳа, аҟазара, ҳазынтәагьы абри аус иара зызкыҵәҟьоу ҳаҵагылар, иара амаҵура ҳалагар џьа ҳкылсуеит. Акультура аминистр иалкааны иҭабуп ҳәа лаиҳәеит шықәсык иназынаԥшуа атеатр ахада анхамҩеи афинансқәеи рыҟәшазы ихаҭыԥуаҩ Манана Ҵәыџьԥҳа ари аамҭа иалагӡаны лхахьы илгаз ауснагӡатәқәа рзы. Иара убас атеатр аиҳабы ҿыц идиҵеит хара имгакәа арҿиаратә еилазаареи асахьаркыратә напхгаҩи шьақәирӷәӷәарц. Асҭанда Оҭырԥҳа, Ҭорник Амҷба, «Амш ахҭыс».